Ma lo seve che Tirin a l'é pròpi na gran bela sità? Ma figureve ch'a son rivà për la prima vòta e i é mai vist na ròba bela parèj. Ma altro che ël mè pais, a sarìa gròss na sinquanten-a 'd vòte ëd pì. E peui na, tuti contradi con di palass ch'a smijo tanti castèj Merlin, di negòssi pien d'ògni sòrta ëd grassia di Diu, mi m'astofiava mai ëd vardé ant ij gioieri, ma figureve ch'a-i é fin-a di negòssi ch'a vendo ëd madòmi, pròpi parèj, ëd madòmi. A-i avo dime che a Tirin a-i é di negòssi ch'a-j fitavo mòch, ma mi n'ai vist un ch'a-j vendìo pròpi. Tuti madòmi bità an gioiera ch'a smijavo tanti principessi, pien ëd giaièt ch'a sbarlisivo, pròpi na meravija. A-i era peui na bionda dai euj bleu, ch'an destacava pì nen ij euj da dòss. Chila da an gioiera an vardava mi, mi da fòra a vardava chila. A soma stà pì ëd mes'ora, occhi negli occhi, sensa bogesse né mi né chila. Atacà a la vesta a l'ava an cartel con scrit ansuma: combinazione lire 30.000. A m'era mai rivame na combinassion parèj. Costa, son dime, 'm la cat mi, e son antrà ant ël negòssi. A-i era na sgnora, a m'ha fame un secens, na cadrega, peui a m'ha ciamòme: "Il signore desidera?" "Ecco, io desiderivo quella combinazione da 30.000 lire che c'è nella gioiera." An dis: "Subito." Dòp un pòch an fò: "Favorisca la cassa." La cassa a l'era na specie ëd tabernàcol con ansuma na madòma. A s'é fasse dé 30.000 lire, a l'ha ficaje ant un cassiòt, a l'ha sonà ël ciochin e a l'ha dime: "Gròssie." Peui a-i é rivaje un monsù e an presenta un pachèt. "Ma", a-j digh, "scusi, e la combinazione?" An dis: "A l'é dentro al pacco." A-j digh: "Còsa? Na madama ant un pachèt?" "Ma", an fa chèl-là, "ma cosa vuole?" "Ma io voglio la bionda che c'è nella gioiera." An dis: "Ma lei è pazzo, ma noi le diamo il vestito, non la signora." "Ma còsa? 30.000 lire na vesta? Ma salo nen che al pais con 30.000 lire, niàutri na pioma na tranten-a ëd coj vestì lì? Basta, pòche stòrie, ch'an daga torna ij mè sòld andarera, ò che mi i pianto na cagnòra ch'a fa score fin-a ij borgh." A l'ha capì sùbit che mi i era mi e nen n'òt, na. E ël padron a m'ha dime: "Si calmi." Peui a l'é andà a la còssa, a s'é fasse dé ij sòld andarera e a m'ha restituime. Mi i é contaje i bamban, i é ficaje an sacòcia, e ël padron a m'ha duvertime la pòrta, e mentri che mi sortiva, paf, a m'ha tirame an càuss ant ël fond dël bròji, che a fass për voteme, ma sì, che a l'ava za sarame fòra, ineducato. Coma son sortì, a-i é vardà an gioiera, a-i era sempe la bionda ch'an vardava, ch'an vardava. E cara mia, varda fin ch'a 't veuli, ma t'an ciapi pì nen, a l'é che a me non ce la fanno, e torna al mio paesello che è tanto bello, e torna al mio casolare.